Ole dadinggu, takala date bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wejewa. Toma data rengepo ne li'na Murida Muribi Yesu Kritu. Meda kata bedingi petulup gata kata waige sebayada. Meda kata sembayang. Ala Amama ane na sorga dana, Morima Morbi Yesu Kritu, pamalangi langu takawo Ama, da mataluki gone na manoramu tilu tolekama, dia na bina ne bawa'i ma Ama, orona pana kagai langu takawe dua atemu. O Ama mane sorga dana, mampande da mokaige ne mampakako kologo tolekama. Na talu e mampakaruduka go atemu. Mono na talu kai mampakaruduka na atena ole tapi ama. Ledege pata papangedama, pata panewema. Leu kacaki pata pakakoma tolekama. Ina ko Ama makawodo katabar sagamu mamdingi Ama. Ua opi mendengar kuana sala bokalama. Gakina gu kama tuki aro sagamu inane Ama belugu limagu. Wala Ama ne sukudana binane gai kama tada mono kama kananu ame li'manawara na lugu limagu. Ya kama pande manaka tamane ilo. Gai kama pande gene li'manawaramu mono kama poisi Ama. Mapakako eti di tolekama. Lima ge sebayama Ama, ua opi mendengar kuana sala bokalama. Oro ngarana Anamanimu Morobi Yesu Kritu. Takulisu takoukama. Pama papene ge sebayama. Amin. Ole dadinggu, li'na Murida parengeda ne lodo tadeke waige wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we: Mbabu mbayo nda meradengani Myori. Tadeke waige wali na kitab Ayub kawuku a 21, mata a 1 dukini na mata a 16. Takana pakananda ne lodo na mata a 16. Lunggu ina we li'na Murida. Ne mbabu mbayoda nda ne'ekingge wunggu lima danada. Pata parawida ata kasala Myori na marwe wali barang. Ole dadinggu pamanorana Murida Muribi Yesu Kritu. Wa'ini iya ata mabata a mbabu manguna. Na toleka mbabu mbayo. Taka nda na pandeki Myori ne tilu tolekana. Na panewe lugu ina: Daku pandeki mono daku mbeiki Myori. Ngarakua na we ne awa'ina pakolenggu oro pawesinggowe, mono oro pawilinggo. Lango kata etana tolekana panda'i pakalanana, taka wa'ingge iya pendou ate danana. Da mangu ina mono dana mapandekiwe pana taungge ina we. Kalada ate oro mbabu mbayo panda pameradengani Myori. Wa'i kaingge pana manandangge pa'eta ata pia. Taka dana yakiwe kananara ate. Mono malena ate aina takana. Na walewe Ayub ne patekida olena. Atekiwe mala ne sanduka papodana Ayub oro salana we. Na gobangge Ayub ne papangeda ainana. Mono na pa'etangge. Na ata adiraka abokala, na toleka mbabu mbayo. Banda'iki sanduka mono na talu we panda podangge ne mila ndengo. Na mata a 16 na pa'etangge patana Ayub barda ata kasala Myori. Atoleka tilu mbabu mbayo taka nda waiki Myori. Lango ka eta kui ba makole, Ayub na ndende pengungge. Mala ne tolekada da dokingge ba torongge pata papangeda aina takana atindina. Ole dadinggu, na talu pengu e bata etawa na ata. Yeu kua amakolewa. Mono mbabu mbayo lakanda na waini marombala. Ne pata pa'eta ainana, na matua we ate dananda. Peina bana etawa Myori. Taka Ayub na palolonda we. Mala ne makole mbabu mbayo panda pameradenga mono nda pambei atena Myori, da'iki ina we mono nda na mandoi kiwe. Na da pamuwangke, da mingirakangge ne mbabu mbayo ponu tana, nda meradengani Myori. Ne ba ata apadeku powayinda, kata pande pengungge, mala ne toleka aina takana, ne toleka apa'atewayi, a meradengani, a menewi Myori tilu nawe ngara ndukka tuba toleka. Lapata menewi Myori tengarana panunga dawe atewayinda mono tilu mila ndengo. Amin. Meda kata sembayang. O ala Amama ane ina sorga dana, pamalangi langu takawo Ama, matada mono makananu bago li'manawaramu a panunga maga ne yame ana alimu. Ga kinagu pampakako ne kologo toleka pia kaluwa maga. Ama tolekangge a tindina a ina takana. Mono kada ne kama a mingirangge ne mbabu mbayo ponu tana nda meradengani Myori. O ala Amama ane dukun ana, ne li'manawaramu na panunga maga. Ga kinagu ka enganyage ba meradenga Myori tilu tolekama. Lango ka apa ko adadi tilu tolekama, enganyage bowage kalana ate, orona bo wa'igu yo Mori. A enganyage kodo gulu karawama tilu tolekama. O Ama, tae ko ma ate danama ne li'manawaramu. Ga kinagu kampuisi da mo kayama, pamparai kadekarage pampakako ne ina tolekama. Wa obi mandi sala bokalama Ama, oro ngarana Anamanimu, Morobi Yesu Kritu, Ama mapenege subayama. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'na Murida parengeda ne lodo. Da bulakangge like we, subscribe we, mono ba paratungge barna olenda wadeka. Ne ba ta paratungge ole kai bana ba ta talarangge li'na Murida. Ringina,